ओहो बा साहब, अरे मासा तो घणा हाव वे पहाड़ा ही ऊपर जो मारे माता करम के आए, ओ लाकड़ी ने अण में घणा हारा घसी रिया है यार, ई डोरा कई करा हाड़ा, तो मासा एक नंबर था के यहाँ का। जदी, अरे थारे भाईजी ने, ने मने मली ने बनाया ना है, माने डोरिया फिटिंग करी है ना मैं कुटे। तो मालूम कोनी ने नाना, तारा भाईजी ने मैं दोई है नी, लिमड़ी के एटा लाखी अणा मासा है, ने दोई हुता हुता रेडियो हुणता में हाँस पड़िया। असी दपोरी वार में ने कदी हाँस पड़िया। ने कई रेडियो पे कई गाना आता यार। अरे पेला का गाना की तो बात ही अलग है बा साहब। अबे का गाना ती होड़ ही नी वे पेला का गाना की तो। अबे तो ढमशिक ढुमशिक का कई यो यो ऊ करे हड़ा, गाना में गाना कम गावे ने यो ने ऊ ने अणकी ने वणकी ज्यादा करे। तन्ने याद अवाड़ी दी अबे रेडियो की, तो अबे देख घर पड़ियो, जो कदी साली रो वे तो मंगा ला देखा। कार्या पे, नाना कार्या, ए रेडियो लेतो आजे रे, अपने घरे पड़ियो देख मारा कोटा में, सेल बेल लाखी ने रेडियो मेल दियो मने। ओहो हो, अरे अबार भी हाड़ो असो लागी रो के नयो झकांग वे कोनी, के अबार लई ने आया दुकान पे ती असो लागी रो। ए देख, अबार समाचार चलाऊं दे, हमसार चलाऊं दे मो। नमस्कार भाई और बहनों, आज आप आ चुके हैं एक नए हमसार के चैनल पे। तो ये चैनल अभी अभी तुरंत 2 मिनट पहले बनाया गया है। तो इस पे हमसार हुनने के लिए 5 दबाए और 5 ना दबे तो 0 दबाए। तो हमसार शुरू करते हैं। का बा साहब, और पुराना का रेडियो में बटन भी आता कई? अरे ठप ठप सानो रे, अबार हमसार साले देख हुणागा कोनी फिर। ब्रेकिंग न्यूज, तोड़ा फोड़ी न्यूज। गांव में से खबर आ रही है कि अब की बार में ना उड़ रहे हैं पतरा, ना उड़ रहे हैं खेलू, अब की बार में मनक ही उड़ रहे हैं, जैसे कि हो कीड़ा मकोड़ा की तरह। कीड़ा मकोड़ा जैसे उड़ते हैं वैसे मनक के मनक उड़ रहे हैं हवा से, ऐसे तेर तराटे आंधिया आ रही है। उड़ना मुश्किल हो गया है चिड़िया और कौवे का। अब की बार में चिड़िया और कौवे नहीं उड़ पा रहे हैं, उड़ रहे हैं अब की बार में पूरी की पूरी धोतिया। थारी बाई के तो घणी हारी आंधिया साली देखा। मौसम विभाग द्वारा दिया गया है हाई अलर्ट, खासकर बूढ़े बा साहब को, क्योंकि बूढ़े बा साहब धोती पहनते हैं और ऐसी तराटेदार आंधियों में उनकी धोतियां भी उड़ सकती है। तो उनको सुझाव दिया गया है कि अपने धोतियों में 1-1 किलो का बाट मेल के रखें। हौ रे बा साहब, आप धोतिया नी पहरो, वरना कणा के बाट मेली ने वरना पड़तो। खतरनाक आंधिया साल री देखा, मो तो अबार तक यकीन नी वई रो यार, अशी हारी आंधिया साल री। पुलिस विभाग द्वारा सबसे बड़ी खबर आते हुए सबके सामने। हाँ, तो भाइयों और बहनों, पुलिस वालों ने बताया है कि वो किसी की कंप्लेन नहीं लिखेंगे। जब किसी की धोती वोती उड़ जाएंगी, तो उसके जिम्मेदार वही व्यक्ति होंगे जो अपनी धोती को अवेर ना सके, क्योंकि पहले ही मौसम विभाग ने बोल दिया है कि 1-1 किलो का बाट मेल के रखे और किसी भी की कंप्लेन नहीं लिखी जाएगी, और कंप्लेन ना लिखी जाए, तो वहाँ पर माथा गरम ना करे। ओ भाई, कर मो तो अबार तक यकीन नी वई रो अणा खबरा पे। ओ अशी हारी आंधिया साली के लोग का लोग उड़ी रहा ने, धोते की धोते उड़ी रही ने, 1-1 किलो का बाट मेलो ही कही रही तो, हैं? असे कदी हवा आंधी साली के? मने तो मारे बाप जमारा में हवा सालती नी देखी अशी हारी ने। ओ रे जीसा, ओ रे जीसा, ओ हो थाकी नई नई धोती उड़ी गी, ओ काले मम्मी ने वहाँ ऊपर हुकते दी थी नी वजवा, आज उड़ी गी। ओ रे मारी धोती उड़ी गी रे, ओ तारे नानो बा ने गिफ्ट दी थी मो गिफ्ट, ओ रे मारी धोती रे, मारी धोती उड़ी गी, नई नकोर, हमारा आज तो पेरनी थी मने, आज तक नी पेरी मने, तारे नानो बा ने गिफ्ट दी थी, अबे कई मुंडो बताऊंगा मना रे, नाना। उड़ती उड़ती गांव में से एक खबर आई है कि और किसी की नहीं, मांगू बा की धोती उड़ के आई है। गजब रिपोर्टिंग करे हो ई लोग। रेडियो है पण गांव में कई साल रो या भी होते ही दे। अबार देखो मांगू बा की धोती उड़ी ने गई, ने मांगू बा की खबर आई है वंती पहला रेडियो ने होते ही दी। गजब रेडियो है यार, गजब। अरे मारी धोती रे, मारी धोती, अरे मारी धोती उड़ी गी। ए कौन लावेगा मने, क्या पड़ी रे? ए रेडियो वाला बतावे नी, ए रेडियो बोले नी, अबे बोले नी, तारो मुंडो क्या गयो? बा साहब, आप थोड़ी थरता के अंडे थोड़ी खबूरी भी राखे, क्योंकि एक और खबर आ रही है हमारे पास कि मांगू बा की धोती उड़ के 3-4 किलोमीटर दूर एक खेजड़ी में अटक गई है। तो वहाँ पर उस बोकड़ी चराने वाले ने उसको उतार लिया है। तो उसके घर पे आधी अधूरी फटी वो धोती रखी हुई है, तो आप जाके वहाँ पर प्राप्त करें। बस 100 रुपये मांग रहा है वो, तो 100 रुपये दे देना उसको। भाई, का रे, यो तो गूगल ती भी हारो बतावे है। खतरनाक है, यो तो मो राखणो पड़े देखा जीसा ती पेला। ओ जीसा, कतरा को यो मो बताओ तो मु भी लऊवा काले। अरे मारी धोती, तारा बासा ने गिफ्ट दी थी, गिफ्ट तारे नानो बा ने। कई मुंडो बतावा। ए, मैं तो हाँ भरी क्यों, अबे नी रोवई रो मार ती तो। ए भाई धोती, मने तो आज तक नी पेरी वने। मने तो होचो कि पहली बार जिंदगी में धोती पेरूंगा। ओ धोती उड़ी गी रे, ओ कार्या रे, कार्या, कई वेगा मारो। तो क्यो तो रे, मौसम विभाग वाला ने क्यो तो कि 1-1 किलो को बाट मेलजो, वो मने मेलियो कोनी, मने मानियो कोनी रे अणा की। का ती लऊंगा मैं धोती रे, मारी धोती उड़ी गी रे, अबे कई करूं? दर्शकों, अणा बासा की धोती तो मूं होदी ने लावा कई, पण आप चैनल सब्सक्राइब करजो ने लाइक जरूर करजो। अने हाँ, आप वीडियो शेयर नी करिया, आपकी धोती उड़ाई दूंवा मूं कटे कणा न्यूज वाला कई नी। हाँ, तो आप वीडियो शेयर करजो, कणा कि आपकी धोती नी उड़ जाए, थोड़ो आप भी ध्यान राखजो। ही ही, मजाक करियो बस। तो वीडियो शेयर करजो। ने हाँ, हवा घणी ई साल री, तो अबार बाहर जावा ती वंचजो थोड़ोक।